جی ناظرین، السلام علیکم۔ ما خان حفیظ بزدار ایڈووکیٹ، مئی پجیا موجود ہیں وسیم خان چاکرانی فرام مٹ۔ مئے گرا مختم دفتر تشریف آرتی، میں شی محبتانی باز مشکور ہاں۔ شار وتی وسیم بھائی آشے ملاقات کنینو، یک دو وشیں گالوار سنونی، شے تکا شیئر کنونی۔ السلام علیکم وسیم بھائی۔ وعلیکم السلام۔ وسیم بھائی تو ٹھیک ہے، خیر ہیں؟ الحمدللہ، بالکل ٹھیک ہیں، شاہ صاحب سنا ٹھیک ہے۔ الحمدللہ۔ کمنے لاؤڈلی یا زورا کمنے گالوار کم ہے سامعین تکا، سنوخان سنگتنی تکا تے بلا ٹاک برو۔ نیاز مندو، نیاز مندو سامعین نے۔ اچھا، اے سنگت تو حال دے یار، شاہ آج کل بکو گارے، ما چاکرنیاں بھی چما نگندا یار۔ ما کفت گوں میں شاہ را ڈاڈا گزرنے زندگی ہیں ہر قسم ہے۔ روشگاں مڑگیں؟ جی ہاں، روشگاں۔ روشگاں شاہ چاکرانی مڑگی؟ چاکرانی ناراض نہ ہوئے، جو ویسے جنرلی سوال ہے، پول تم تو، روشگاں ہاں۔ مسلمان دا ویسے مڑی گئے، ایمان بھی انداری۔ آہا، یعنی ہاں۔ کہ ایمان بھی انداری ضروری بالکل۔ نہیں کہ ایمان چنوی تو چاکرانی بھی تو چنداری تھی۔ ہاں، ہاں، لدوانی ہے یا روست مانی ہے، کوئی پھلی ہے بھی ہاں، تو جی، جی، بزدارانی۔ جی۔ ٹھیک ہے؟ جی۔ چنداری ایمان والا روشگاں داروں۔ بالکل۔ ڈا منا باز خوشی بیتو کہ تو اے گالوار کتو کہ ہاں، ما چاکرانی روشگاں مڑو گوں۔ اچھا یار، من تو باز جج کتو، اے پورا مہینہ روشگانی مہینہ گوستو، کڑدے مہینہ تھید گوستو۔ میں برا چاکرانی نی کیس چی بنا نے شام مڑگ پٹاک تو، شے رولا مکت گوں، شے چے مسئلہ بیتو، شے اے ما امن شیش کو اڑ تو۔ ما پالیسی جوڑتے ہیں کہ بھئی کیس نے عدالت پلوار ہوئی نہ، تی مسئلہ ایک بھی تو یہ آپس میں سلجھ جانو پڑے گا۔ ناظرین، باز جوائیں گالوار ایک تھئی کہ عدالت پلوا پیروگی چی نے، میں ہر کے ایک معاملات بیت گوں مافتگا بلان لوگ آفتی برادری، آفتی قوم، آفتگا وحل کنو، مار عدالت روگا ضرورت نہ۔ اور ڈائریکٹلی میں روزیا لت جنگے گالوار ایک تھئی، جوائیں گالوار ایک تھئی، لیکن انہاں خوشی بیت۔